Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Москваын кун тӧрлыкысь кивалтӥсьёсын пумиськылӥз. Нюлэс возёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсеныз Иван Валентикен нюлэс удысын валче ужан сярысь огкыл гожтэмын. Соя тэль ваньбурез уже кутон, выльдон но трос мукет ужъёс радъяськылозы. Кивалтэтын Ижавиаез азинтон ужпумъёс сярысь но вераськон мынӥз. Омыр транспортъя федерал агентстволэн кивалтӥсеныз Александр Нерадькоен пумиськонын Ижкарысь аэропорт огетэз выльдон сярысь кенешизы. Со радын ик Ижкарысь аэродромын калык куспо сектор усьтон пумысен но ужпум ӝутэмын вал. Россиысь Центробанк инъет луись ставкаез ӝутэм бере, уноез банкъёс кредитъёсъя ставкаоссэс будэтыны кутскизы, озьы ик ипотекая но. Кредитъёс дуноямлэсь азьвыл Удмуртиын улон инты басьтыны мылкыд карисьёс шӧдскымон тросгес луизы. Соин ик вуоно арын лэсьтӥськисьёслэн ужзы тырмыт луоз на но. 2016-тӥ арын шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Угось кайта, уноезлэн кредит басьтыны луонлыкъёссы кулэсмозы. Туэ Удмуртиын 630 сюрс квадрат метр улон инты вуттыны чакламын. Толсурозь 91 процентэз дась ни. Лэсьтӥськон удысэз азинтыны бадӟым инты басьто ипотекая кредитъёс, пусйиз элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков. Туэ 11 толэзь ӵоже 14,5 миллиард манет кредитъёс сётэмын. Миым сярысь со 23 процентлы тросгес. Ипотека чотын туэ 13 750 семьяос улон интыен герӟаськем сюлмаськонъёссэс палэнтӥзы. Вуоно арысен гуртысь егит дышетӥсьёслы ватсаса коньдон тырыськоз. Толшорысен дышетон удысын ужоскетъёсты улонэ пыӵатон сярысь ужкагаз ужаны кутске. Вылӥ дышетсконниез йылпумъяса, гурт школае интыяськем егит дышетӥсь ар ужамез бӧрсьы 40 сюрс манет басьтоз. Кык ар ужаз ке, 60 сюрс, куинь ар бере 80 сюрс манет. Со понна егит ӧнерчилы вазиськон гинэ гожтоно. Чакламъёсъя, коньдонэн юрттэт егитъёсты школаосы кыскыны луонлыкъёс кылдытоз. Ӵектосъёс малпаны но соосты улонэ пыӵатыны, кыл кутыны, кивалтыны дышетскыса будо Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаын дышетскисьёс. 15 ар ӵоже ини дышетсконни пиналъёс пӧлын ас коже кивалтон амалъя ужа. Со улсын нылпиос усьтӥсько, соослэн пӧртэм быгатонлыкъёссы шараясько. Бадӟым Кибья школае вуылӥз Юргис Алексеев. Бадӟым Кибья школа кыклы люкемын. Покчи классъёсын дышетскисьёс — со экотопикъёс. Маин уло, кыӵе ӧръёсъя ужало, кыӵе азинсконъёссы — ваньмыз син азьын. Нош витетӥысен 11-тӥ классъёслэн асьсэлэн кунзы вань, шуыны луоз. Со «Экоград». Аслаз кивалтон ёзъёсыныз, министерствоосыныз. Ваньмыныз кивалтэ президент. Сое пиналъёс асьсэос быръё. Пӧртэм-пӧртэм шутэтсконъёс, мероприятиос милям школаямы ортчо. Тужгес ик тани министръёсы юрттӥсько мыным. Но мон соослы каждыезлы сётӥсько кыӵе ке но задание. Соос мыным сэре предоставляют отчёт со мероприятиос сярысь. Таӵе амалэн Бадӟым Кибья школаын 15 ар ужало ини. Пиналъёс пӧртэм ӧръёсъя ужало, ог-огзылэсь устогес лэсьтон мылкыдын тыршо. Спортэз чакласьком, дышетсконэз чакласьком, дисциплинамес учкиськом, уют, классъёсмылэсь, кабинетъёсмылэсь уютсэс чакла министр экологии, пӧртэм творческий конкурсэ пыремъёссэс нылпиосмылэсь чакласьком. Со сяна но пӧртэм ӧръёсъя уж нуиське, котькудӥз понна балъёс пуктылӥсько. Озьы школаын бадӟым вожвылъяськон мынэ. Та нуналъёсы школаын витьёслы сӥзем арня мынэ, со понна кыл кутэ дышетонъя министр. Мон учкисько, ну, кызьы дышетско, дневникъёсты учкылӥськом, проверятьтылӥськом, итогъёсты подвести карса, кин самой трос витьёс октӥз, со победитель луэ. Солы сётӥськом или грамота, или, ну, ещё сётӥськом вӧзаз подарок. Котькуд кунын сямен кунсьӧр кусыпъёсты тупатон но кулэезъя радъямын. Коммунарский сборъёс тани пиналъёслэн яратоно мероприятизы. Арлы быдэ кыӵе ке районысь школьникъёс ветло тани. Кылем арын Туймыйылъёс ветлӥзы, туэ Байтирякъёс ветлӥзы. Котькуд толэзь пумын школаын тужгес но устозэ дышетскисез быръё, ар пумын Экоградлэсь дано улӥсьсэ, тужгес но устозэ классэз. Кузьым — экскурсие путёвка. Нылпиос ар ӵоже тыршемзы понна Ижкарен тодматскыны, рос-прос шутэтскыны быгато. Нош со пиналъёслы эшшо но бадӟымгес вормонъёс басьтыны мылкыд сётэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ толшорысен нылпи понна толэзьлы быдэ висъяськись коньдонлэн быдӟалаез 173 манетозь йылоз. Со инфляциен герӟаськемын. Сыӵе воштонъёс пыртэмын нылпи пособилэн быдӟалаез но сое сётъян радлык сярысь ужкагазэ. Со сяна пособиос будӥзы пиналзэ огназ будэтӥсь анайлэн, армиын служба нуисьёслэн, алимент тырисьтэм анай-атайёслэн нылпиоссылы. Калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерство ивортэмъя, огъя шаерамы 119 сюрс пиналъёслы пособие юнматэмын. Вуоно арлы бюджетын соослы 310 миллион манет чакламын. Покчиос пӧлын пуэдэн висисьёслэн лыдзы эпидемиен лыдъяськись гожлэсь выжиз. Роспотребнадзор управлениез ивортэмъя, арня ӵоже эмчиос доры 10 700 пала улосчиосмы вазиськылӥзы. Школаосын дышетскисьёс пӧлын югдур огсыр возиське на. Ӧнерчиос чакламъя, висисьёслэн лыдзы йылӥз куазьлэн вошъяськыса улэменыз. Черламъёс тросэн пусъемын Ижкарын, озьы ик Алнаш, Вотка, Кез, Кизнер, Кияса, Сюмси, Шаркан но Яр ёросъёсын. Гриппен черлан учыръёс туннэ Удмуртиын пусъемын ӧвӧл. Туннэ Ижкарысь Шор площадьын Выль ар ярмарка ужаны кутскоз. Павильон ӧсъёссэ усьтоз ини нуназе, нош ӝытазе вузкарон ярмаркалы сӥзем концерт но фейерверк луоз. Ярмаркае Россиысь но бускель кунъёсысь 80-лэсь уно компаниос пыриськозы. Ижкарысь Шор площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслыз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Ярмарка ужалоз 5 нунал, со радын презентациос, мастер-классъёс, шудонъёс но конкурсъёс ортчылозы. «Мынам Удмуртие» радио дасяз выль крезьгуро ӵектос. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса, удмурт кылын атыкай музъемез утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь, шаермес гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёслы конкурс. Удмурт кылын Быдӟым ожлы но война вакытэ ужась калыклы сӥзем кырӟанъёсмы туж ӧжыт. Асьмелэн гожтӥсьёсмы вань, композиторъёсмы вань, кылбурчиосмы вань, данъяно вормись калыкез, вырем калыкез, но тужгес но мынам сюлэм вӧсь луэ, нокин но соос туж ик уг вераськы, трудовой фронтын ужам адямиос, весо сютэм, дӥсьтэ, кынмыса ужазы, фронтлы юрттӥзы, ведь кышно, егит нылъёс нюлэсэз кораллязы. Та вожвылъяськон юрттоз выль крезьгуро ужъёс кылдытыны, соос пыр будӥсь пиналъёслы пыӵатыны атыкай музъемез гажан мылкыд. Кырӟанъёсты куто «Мынам Удмуртие» радиоысь крезьгуръя редакциын. Конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 5-тӥ апреле йӧскалык театрын бадӟым концертэн. Толон шаерамы биатлонъя «Ижевская винтовка» Россиысь ӵошатсконъёс кутскизы. Туэ соос 45-тӥзэ ортчо ини. Вожвылъяськонэ 26 улосъёсысь 160 спортсменъёс пырисько. Удмуртилэсь данзэ утёзы 15 биатлонистъёс, 11 воргоронъёс но ньыль нылкышноос. Учкисьёс Ульяна Кайшева, Оксана Неупокоева, Виктор Васильев, Аркадий Меньшиков но Ростислав Мусалимов понна висьыны быгато. Ӵошатсконъёс мыно Демидов нимо огъетын. Толон эстафетаос ортчизы. Нырысетӥ инты басьтӥзы Красноярскысь спортсменъёс. Кыкетӥ луизы Ханты-Мансийскысь команда, куинетӥ — Тюменьысь команда. Туннэлы ӵошатсконъёсты сӥё-дано усьтон ужрад чакламын. 25-тӥ толсуре нылкышноос 15 иськеме бызёзы, 26-тӥ толсуре воргоронъёс 20 иськеме. Кӧснуналэ кышномуртъёслэн 7,5 иськемъем спринт луоз, арнянуналэ воргоронъёс 10 иськемъем спринтэ потозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.